Engari jupinhaska ambe, ásï jáma uandani ambe ka ásï jáma xiranda ambe karanhalitani jalani inde kuirutsïkata alini ka firma ambe, erokuli eska indekini andaliraaka chi kuájpiri abogado alikata. Chári jatsiska jakajkukua inde kuájperakueri ambe, ka ókari ióalijpikulini inde uandakua jimbo, ka inde achambasïkini nótki kulajchantani jalani policía alikata enka t'u uantani jauaka. Kúnkuli chíni anapuechani jinkoni ka uantontskuli, enkari ma repente jupinhaska, ka inchats'ïntsï ka jolenkulientsï inteni iámu miúkuechani chi uantakueri ampe, ka ióalijpikuli inteni kuájpirini abogaduni. Ka enkari ma repentku jatsiesï chi uájpechani, uantontskulintsï je mámaru ampe ka inte xipieri amperi alajka intenturi jiminixi karanhalita ampe. Uantanhetecha pari intecha k'uiripuecha enkaxi no xu anapukaxi, kulankulintsï inteni kuájpirini abogado alikatani nánkari cha ókni nitamakulini inte uantanheta ampe migracioniri ampe, ka mámaru ampe enkari jiminixi jupinhaska ka enkari ónhanhaska ampe, ka enkari ma repentku t'úri alinhaska eskari incharini pakaraaka jimini k'ataperakuarhu. Ásï jáma uantontskulini iámu jásï chi uantanheta xu anapuri migracioniri, ka ásï jáma émpintani naninkari anapuka. Intenkurixi ókni énkuntani kuájpirini abogado alikatani. Enkari jatsinhaska ónhakata, ásï jáma jiminixi uantontskulini ampe, ka ásï jáma jiminixi karanhalitani ampe. Inteksïni migracioniri agente alikatecha niuatiksïni p'olempini, ásï jáma kulakontani ampe, ka ásï jáma karanhalitani ampe firma ampe. Uantontskulintsï oleta inteni kuájpirini abogado alikatani. Alintsï sési iámu jásï xiranta ampe enkari intsinhantaska, ka sési jiminixi kulankulintsï ampe nánka jásï xirantekaxi, ka ali inteni juramutini oficial alikatani eskari uétalixinka ma uantari chári uantakua jimpo.